A namai, herasam, natube, keliabe rasam i rangwang mak pe suage, pekak pekak gu herasam i rangkam makbe hangsamme rangaibe luneibe ziegene, i keliabe Revelation chize i rang mak pe suage i kesa rangwang ngau lei. Namai rangai rabe zene, Zakhariabe benai Zakhaibe gu rasam i rangwang lei. Anui mi hena ze, singsube luage, miram ne samsa ze kua i ne seube, seuka teguang mei, zai tegum tak tew mi si mak ga kane. Anui Zakharia kidungme, anui mi kau ra, duime, duime. I aseu ze seuwang lei, Zakharia, come down, Zakharia, come down, ne Zakharia dage aseu ze kacheu lei, kau ra ki, duime kiria de lei, anui Zakharia kiria de lei ze aseu ze seuwang lei. Kane, namai i kathai pi wang ai dege, i ne kanang ting ne, zai i ne ngking maube mi si mak ga kane, Zakharia mak ge, Zakhaibe, anui zi kane Zakhaibe, miram kane Zakhas. Heu ze azangpeu la le lei. Zakhariabe za mâ kedabe, Jisu Khrista dage baptize tewbe peu, John kacheube peu, pe peu zi la leu lei. Heube ga chipau rasam ze anui keduibe ne ngking wang dai ke. Raitube ge Zakhariabe rasam rangwang de lei. Zakhariabe kacheube peu, pe nâu zi ze Elizabeth le se lei. Zakhariabe nâu zi ze Elizabeth. Zai Zakhariabe benai Elizabeth ze hera tew, kelak tew ze penai lunghang ai dege, penai na ga Elizabeth ze na kampui sang ze pe na ga ze aseu ze bam se lei. Leu du Zakhariabe benai Elizabeth leki kelak kane, hera telung ge, hera mingau ge, kanzeibe telung lungbe ki kelak se lei. Hera hangge, hera mingau ge, samsang tew ze kanzeibe be ge lungbe ki kelak. Penai aseu ze hera tâtew ze hera guang gu ze seu lung ze bam se lei. Kane penai sing di, Elizabeth lei ze sing da, zai chi Zakhariabe lei ze pa lei sing da, penai hangna kelak tew ze, penai sui ze hera guang gu ze kelak tew bam da kane, penai ze hena ga bam se lei. Aseu bambe ting ze, heguang Herod zene Judiaram ge heguang tew ze bambe ting se lei. Chipau ting ge Zakhariabe ze du tingku tew ze bam se lei. Zakhariabe du tingku tew ze bam ge, penui gu tesie sai sui ze, penui gu hingde sai sui ze, Jewsme gu hingde sai sui ze, penui hera tew ra tat dezai, sau ne kakellumbe ki gu ra mei, sebe tingkume ramme hera tew ra tat dezai, sau ne gu ra mei, kacheube, heda sak sak lei, ze kacheu lei. Heda sak ai dezai ne, heda sakbe pe peu zene, chipau kakellumbe ki e, mâ perim yibe kerube ra tew ra gu ku lei, ze kacheu lei. Chipau ting ge, Zakhariabe lei ze, pa lei ze tingku pung ze bam ge, chipau kerube ra tew ra hangge, zai kakellumbe ki tat ra hangge, pa du tat kasang se lei. Heuge penui tat ze tingkum ramme penui tatbe ge, sau ne kakellumbe ki gu ra mei, heda sak de lei, ze kacheu lei. Heda sak ai dege, Zakhariabe ne kakellumbe ki gu ra hangge heda sakbe ti de lei, ze kacheu lei. Aseu dega Zakhariabe ze kakellumbe ki gu de lei. Aseu dege, pe gu, pe kangme ramme, penui tat kansamme tingkume ramme za, kedame ramme za hela ge, kakellumbe ki hela ge ntau kuâ leu ze, chi kakerube ra tew lu, mâ perim yibe ntau lu kerube ra tew lu pat dai ra hangge ntau kuâ ze bam de lei, ze kacheu lei. A Zakhariabe ze pe lung gu lu, ze kerube ra tew ze, chi mâ perim yibe ntau ze, aseu ze gut, seu ra hangge gut pe luage. Chige Zakhariabe ne kakellumbe kuâ ze, kerube ra tew ze, kakellumbe kuâ ze, Hera ze kakai di ze. Chigene tinggîm angelme Zakhariabe da lia ze, nang ki, Hera nang kakellum kuâ kak de lei. Nang dagene ’mpeumi napoine wangkeu gu de lei. Pezatme de ’nzi ’nripat kai rabe kau, zai pezatme ne teisuang rabe kau lungkeu de lei, ze aseu ze rang bei de se lei. Aseu bei dega, Zakhariabe ze ’nnum tew mak ge, daigum ze I chuna ching da, zai a nâu lei ze ching di sene daigum ze hena pau dai ra lau, ze kaseu se lei. Aseu ze Hera ne Zakhariabe dage, pe na ji hang du nang, nang na ’mpeumi napoine lungkeu dezaine, chipaupeu ji hang ze, John aseu ze ’ntak kai ra lei, aseu kasang du rang se lei. Kane Zakhariabe ’nnum tew makpeube ziegene, Hera ne Zakhariabe muidum ni ze samsa chi lak ti ra hangge tew bei ze, Zakhariabe samsa pe lak ti de lei, ze kacheu lei. Nang tâ wangchangme leine nang ngau tau mak tâ na, nang samsa pe dai ra mak lei, ze aseu bei de se lei. Aseu bei dega, Zakhariabe de samsa pe lak ti ze kakellumbe ki ne pe kangme ramme ku lak chang ze bam lu gene, pa pat de lei, ze kacheu lei. Pat dega pe kangme ram da pa ’mpau si ta da, pe kangme ram da pa badam ne ’mpau di de lei, ze kacheu lei. Zai pe kangme ram lei ze Zakhariabe, Hera da hedau lu Hera da ka'mpau de lei, be penui chî di de lei, ze kacheu lei. Aseu dega si penui kakellum ki gene tat lu ze wang dai dega, Zakhariabe pe ki lamme wang di de lei, pe nâu ta lamme, pe ramme wang dai di de lei, ze lei. Pe ramme wang dai de, pe ki wangchang dega, Elizabeth le pe nâu ze ’mpung ra sang di de lei, ze kacheu lei. Hera rui ne pe su rang beibe luigum ze ’mpung ra sang di de lei. Kane Zakhariabe, pe nâu dage ’mpau ngam lak ti ze, badam tew ze bam de se lei. Zai pe nâu Elizabeth le ’mpung lu ze, pe na lungkeu rabe ting sang ai dege, pe na lung ai de se lei. Pe na lungkeu dega, Hera rui ne rangbe luigum ze, nang na lungbe mai du, teisa gu lei, ze, haine misui ze teisa gu lei ze, aseu ze seu rang ai beibe luigum ze, pe na lungkeu mai du, haine penui sui ze, aseu ze bam de se lei. Pe na ji ’ntak ra hangge, pe dege, pa ne leusi nai pen pei lau, pe dege, rawai rabe pei lau, pe dege, rawai rabe pei, pe dege, pe na ji hang John aseu ze rawai de lei, ze kacheu lei. Chipau mai gene, pe na ji hang John tak ra de lei, ze aseu bei dega, chigene, Zakhariabe pe na ji John kacheube kutuakbe ti, Hera ne peleiria dum ze bam ze, lek kai dai bei de lei, ze kacheu lei. Zakhariabe gu rasam ze, pa sing di saine, zai pe nâu sing di saine, penai hangna, penai na ngau kadaibe, John kacheube peu, penai ngau kadai se lei. Zai chipau peu ze sau mei ze piung ai dege, Hera rui ne pe su kenu kakellum ki ne rangme luigum ze, kedei peirime ne teisa gu zai pezatme dage, kekie ze, herui lam ge nguang dai u lei kacheu ze, John zene pezatme dage kekie ze, herui lam ge nguang dai ze, baptize tew ze, aseu ze nguang hang ze, Jisu Khrista dage baptize tew sang de se lei. Chize Johnbe peu ji ze Zakhariabe de se lei. Chine Johnbe daigum tak tew ’ngkeu mei kacheu ze Zakharia ki kelak gene, Jisu Khrista da baptize tewbe peu John ze wangkeu lei kacheube anui aigene si lu de lei. Zai, pa kenabe ge hangkatpeu ji zene, Zakhaibe kacheube peu rasam ze anui keduibe ne ’ngking ai de, ’ncham ai de rei ke. Zakhaibe ze, tax collector, ’mpuâ ha ze bambepeu, kelak yibepeu, keheubepeu sang ze bam de se lei. Zai pa ’mpuâ ha ze bambepeu ze, pa ne ’mpuâ ha ze, mâ mâ ha ze, acheu ze tew ze bambe ting ge, Jisu Khrista ne mâ ning dau lak lakbe kekie ze tew ze, pe zi tat ze, zina kanramme ram da, ketei keneume ram dage, kesaime dage, tewmi ze pe zi tat ze acheu ze bam de se lei. Acheu ze bambe ting ge, Zakhaibe kacheube peu lei ze, peram kedei ge, ’mpuâ ha ze, acheu ze bam se lei. ’Mpuâ ha ze bambepeu, Jisu Khrista, Jeriko, tat kapat ze, Jerusalem, acheu ze gu ra hangge tatpat pe luage, ziemmename ne chin ze bambepeu tatpat pei dadege, Jisu Khrista dade zina ne ting dige, Zakhaibe kacheube peu ze, pe kau dui lu, pe kau chei lu bei dege, Jisu Khrista da pa du ngau nei, kane pa da, ngie gu lak ti, ngau sang lak ti, dui bei, sei bei dadege, mâ tew dai sora ga di ze, pa du pie nei dege, William ne pak rum lu ze, ’ndut chibang ge keu lu ze, pie bam de se lei. Jisu Khrista tatpatbe, a pau ’mpuîpat ku de lei be pa si lube ziegene, surup lu ze sige ’ndut chibang keu lu ze pie bam dege, Jisu Khrista ze tatpat lu ze sipau bang pîpat chang sing ai dege, Jisu Khrista ’ngngang pie de lei ze kacheu lei. ’Ngngang pie lu Zakhaibe dage ngau lu dege, Zakhai bai, ’ngkeu lau, namai I nang ki ge reu gu lei, ze acheu bei de se lei. Acheu bei dege Zakhaibe dap sui ze ’ngkeu lu ze, Jisu Khrista dage ngau lu ze pe ki lamme ngua tat te lei, ze kacheu lei. Acheu dege Jisu Khrista da ngau lu ze pe ki ngau gu kai dege, pe sai suim ramme pe gu kenim ram ne, acheu ze telum di de lei, ze kacheu lei. Pa hemui tewbe kau, hemui ki ge Jisu Khrista gu ra de mei, ze acheu ze telum di de lei, ze kacheu lei. Acheu ze bam luage Zakhaibe ne Jisu Khrista suage sa ze, I kelaksiame kanggia kanggeu na hang, a heu pa ’mpi pei gu lei, zai I ne suatew duaitew keheitew nibe bam zai, a heu dau medai I penui hangge pei dai gu lei, ze acheu rang bei de se lei. Acheu bei dege Jisu Khrista ne, namai aipau ki ge tewka'nringbe wangsang de lei, ze acheu se lei. Heu bei dege pe gu kenim ramme, pe sai ’msui ramme telum kam di de lei, ze kacheu lei. Acheu dege Jisu Khrista ne rang ze, I â ne ’nggadibe je peu ra zai tew'nring gai ra hang ziemmena ne wangkeu lei, ze kacheu se lei. Aize Zakhai riabe benai Zakhaibe rasam I keduibe lung gene aize rangwang ai de lei. Pe sai gene anui kesa rasam anui ’ngkingwang ’ncham mai dai ri ke lei, Revelation zebe rangwang mak suage, keliabe sam rangwang mak suage, namai hang tew da aine lui da.